ХӀакъикъаталдаги жакъа къоялъ цинги кутакалда кӀвар цӀикӀкӀараб, бищунгоги унтарал масъалабазасан цоялъун лъугьун буго хъизан-рукъалъул масъала. Нилъеда гьеб дуниялалда бугеб хӀал бихьулеб буго. Цинги Западалда, Европалда гӀебеде бугеб хӀалалъуни бицун пайдаго гьечӀо. Родитель номер один, родитель номер два абун цӀаралги лъун. Но гьелдаго цадахъ цинги гьелъул тӀиралаби, гьелъул унти бусурбабазул улкабаздаги нилъедаги бахинчӀогоги хутӀун гьечӀо. Гьединлъидал дидаги жакъад лъикӀаблъун бихьана гьеб талихӀаб хъизан-рукъ гӀуцӀизе кканани, гьеб гӀуцӀиялъул хӀакъалъулъ цинги рехсей гьабизе. Байбихьудаго абизе бокьун буго, гьаб бусурбабазда гьоркьоб хъизан-рукъ биххиялъе бищунги кӀудияб гӀиллалъун ракӀчӀун абизе кӀола, гьеб ккола нилъеда дин лъангутӀи. Нилъеда аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат лъангутӀи, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир руччаби кин берцинго нухда рачунел рукӀарал, гьеб рахъалъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннат лъангутӀи буго гьелъул бищун кӀудияб гӀилла. Нилъеца цо чанго масъала, чанго пункт рехсела гьеб хъизан-рукъ талихӀаблъун букӀине кканани нилъеца цӀунизе кколел шурутӀазул, цӀунизе кколел пунктазул. Нилъеда лъазе ккола, нилъер хъизан-рукъ биххизе цӀакъ бигьаяб жо буго. Хъизан-рукъ биххизе кумек гьабулел жалги цӀакъ гӀемерал руго. Бищун тӀоцебесеб иргаялда гьеб хъизан-рукъ биххизе кумек гьабулеб жо ккола жибго шайтӀан. Цинги гьаб дица гьарила, гьеб рос-лъадиялда гьоркьоб дагӀбадиялде ккогеги, ну, ккаразда бихьараб, ккараз бицараб, гьадингоги цинги гӀиси-бикъинаб дагӀбадиялде ккананиги рос-лъади, гьезда гьоркьоб букӀунеб нахъасан цо батӀияб къуват, дагьабги абе, дагьабги бице, мун витӀарав вуго, цинги мун мекъай гьечӀо, гьагъаде нахъасан мун тӀадеги гьусулеб батӀияб хасаб чӀегӀераб къуват букӀуна, ай шайтӀаналъул къуват букӀуна. Гьеб жо буго щего ишкал гьечӀеб жо. Кутакалда нилъер хъизан-рукъ биххизе хӀалтӀулеб жо буго шайтӀан. ТӀаде босун бугелъул шайтӀаналъ адам къосинавизе, адамил лъимер къосинабизе. Цинги гьаб хъизан-рукъ биххизабизе кӀванани, гьеб ккола хъизан-рукъ биххун хутӀулеб жо гуро гьеб. Гьелда цадахъ биххула гӀагарлъиги, гьелда цадахъ биххула гьоркьоблъиги, гӀагарлъиялъул гьоркьоблъи. Гьанже Муслимица бицараб хӀадисалда бачӀун буго, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إن الشيطان يضع عرشه على الماء». ХӀакълъунго шайтӀаналъ жиндир тах, гӀодов чӀолеб бакӀ лъолила лъеда тӀад, ралъдада тӀад. Ай ралъдада тӀад лъиялъул магӀнаги бугила гъолъул гъодин, гъоб шайтӀаналъ ишара гьабулеб бугила, жинда бокьани ракъдаллъиялда, бокьани лъеда тӀад, киб букӀунги, бокьараб бакӀалда букӀунги жинда хӀалтӀи гьабизе кӀолин абураб магӀна бугила гъолъул. Гъолъ лъолила жиндир тах лъеда тӀад. ثم يبعث سراياه في الناس, хадуб гъолъ жиндир хӀалтӀухъаби, жиндир гӀаскарал ритӀулила гӀадамазда гьоркьоб хӀалтӀи гьабизе. Гьанже бищунгоги гъоб шайтӀаналъе, гьазул шайтӀабазул кӀудиялъе, мутӀигӀабги цӀикӀкӀун, гӀагарабги букӀунила цӀикӀкӀун питна гьабизе кӀвараб шайтӀан. Гьанже унила гъол шайтӀаби алъ тӀадкъараб хӀалтӀи тӀубазе, хӀалтӀиги тӀубан, гьанже къасиялде хӀисаб-отчёт кьезе бачӀараб мехалъ абулила шайтӀабалъ, шайтӀаназул цоялъ, жинца жакъад гьабги-гьабги питна гьабуна абун. Жинца пуланаса жагьи къезабуна. Жинца пуланав гӀагарлъигун барщизавуна, жинца пуланаса зина гьабизабуна, гьагъадин бачӀа-бачӀаралъ букӀунила хӀисаб-отчёт кьолеб кӀудиялъе. Гьеб мехалъ гъоб шайтӀаналъ абулила: «ما صنعت شيئا, дуца цо кӀудияб жо гьабун гьечӀин», – абун абулила бачӀанщиналда. Дуца гьабураб жо гӀадатияб, киназго хутӀаразги гьабураб жо гьабун бугеб дуцайилан абулила гъодин хӀисаб кьезе бачӀараб мехалъ. Гьанже бачӀунила цогиябги шайтӀан, гъолъ абулила: «Жинца пуланал рос-лъади дагӀбадизаруна. Дица гьел барщизаруна. Дун гьеб ратӀаги гьарун, цӀарги тӀамизабун гурого дун нахъе бачӀинчӀин», – абулила гъоб цогиялъ. Гьале гьанже гьаб ахиралда бачӀараб гьалъ, гьаб шайтӀан гьазул кӀудиялъ аскӀобе гӀагарги гьабулила, гъода къвалги балила ва гъода абулила: «نعم أنت», – илан абун. «Дуца гьабун буго хӀалтӀи. Дуда бажарун буго хӀалтӀи гьабизейилан», – абун. Гьаб буго Муслимица бицараб хӀадис. Ай, гьалъул магӀна, диналъул вацал, гьадигӀанги цӀакъ шайтӀан тӀаде босараб жо буго хъизан-рукъ биххизаби. Цинги гьеб нижеда гӀемераб бихьарабги буго. Гьеб хъизан-рукъ биххараб бакӀалде ниж гӀемер ккола. ЦӀар тӀамараб бакӀалдеги, барщараб бакӀалдеги. Дица цо кӀиго мисал бачине бокьун буго нужее гӀемер такрарлъарал рагӀабазул, хасго росасдасан. Гьезул цояб ккола: «Я, вас, жинда гьаб жо ракӀалдагӀаги букӀинчӀила цӀар тӀамизейилан», – абуна. Гьеб буго цо мисалха, гӀемерал росабаздасан такрарлъараб: «Дида гьаб жо ракӀалдагӀаги букӀинчӀо цӀар тӀамизе». Цоябги рагӀи гӀемер такрарлъарабха гьел гӀолохъабаздасан хасго. Гьез абураб рагӀи ккола: «Жодор ццин гӀодобуссинчӀо цӀар тӀамун гурогойилан», – абун. «Лъабго цӀар тӀамун гурого жодор ццин гӀодобуссинчӀила», – абун. Гьагъалдалъун нилъеда бичӀчӀулеб буго: гьанже цӀарги тӀамана, гьанже гӀодобуссула гъоб ццинги, гьанже къулла гӀодобе бетӀерги, цинги гьанже вигьула чиги, кинабго уже тӀокӀалъ гьабизе жо хутӀичӀеб мехалъ, лъабаго цӀарги тӀамараб мехалъ, гьанже пашманлъула, гьанже рекӀекълъула. Амма гьеб бакӀалдаги нилъ рекӀекълъулаха, гъов цӀар тӀамарав чи рекӀекълъула, ва чӀужуги рекӀекълъула жиндир кӀал буцӀцӀун чӀечӀолъиялъ. Киналго рекӀекълъула, шайтӀан чӀоларо гьеб бакӀалдаги. Гьанже щиб гьабулеб шайтӀаналъ? Гьанже гьаб бакӀалда лъабаго цӀар тӀамарал чагӀи шайтӀаналъ гӀажаибго цоцазе берцин гьарула. Гьанже лъизегӀан рукӀарал гӀунгутӀабиги аздатӀуялъ рихьуларо, гӀайибалги рихьуларо, бокьараб жо тӀаса лъугьун тезе хӀадуралги рукӀуна, щай? Щайгурелъул лъабаго цӀар ккун буго, лъабаго цӀар ккарал чагӀи данде гьаризе къваригӀун руго шайтӀаналъе. Валлагьи, гьалеха гьедин абулеб буго, дида лъала цо чанго хизан-рукъ, рос-лъади, жал лъабаго цӀарги ккун хадуб, жал имамзабазухъеги хьвадарал, гӀалимзабазухъеги хьвадарал, жодое цӀарги батичӀел, жододаго уйилан ккарал, яги цо гьитӀиналго нухалги ратун, гьел нухалги хӀалтӀизарун данделъарал, в кавычках, рос-лъади. Мисалал лъала дида. Гьеб буго шайтӀаналъул хӀалтӀи. ТӀоцебесеб гьеб мисал. Гьанже кӀиабилеб. Ай, гьеб тӀоцебесеб мисалалъулъ гьеб бакӀалда шайтӀаналъе гӀурхъи чӀезабизе кӀванани чиясда, чи хвасарлъула, гьезул хизан-рукъги хвасарлъула. Итаги хадуб ццин гӀодобуссараб мехалъ, щинав чиясда бичӀчӀула жинца гьабизехъин букӀараб жо гӀантаб жо букӀараблъи. ЦӀар тӀамиги, цо батананиги, лъабго батананиги, гъачӀан батананиги. Яги цояз хизан юхун тола, кихӀинаб батананиги хадуб рекӀекълъула. Хадуб бичӀчӀула киназдаго жинда хадуб хӀалтӀулеб букӀараб хасаб батӀияб къуват, жив гъодин гъолде ккезавизейилан абун. Цинги гьеб бакӀалда шайтӀан чӀезабизе кӀванани, чӀезабизе иманги гӀакълуги чиясул гӀунани, гьеб бакӀалда хизан-рукъ хвасарлъула чиясул. Гьеб цо мисал. КӀиабилеб. Гьеб хизан-рукъ талихӀалъун букӀинзе кканани, чара гьечӀого шартӀ буго, хириял бихьинал, гьединго камера гьоркьоб ккун руччабиги, цоцазул гӀайибазда тӀаса лъугьун тей, цоцазул гӀайиб бихьичӀеб хвел гьаби. Гьеб сундулъго бугеб жо буго гьеб. Сундулъго, рос-лъадиялда гьоркьобги, гьудул-гьалмагълъиялда гьоркьобги, цадахъ хъулухъалъ хӀалтӀулел чагӀигун цадахъги гӀайиб бихьичӀеб хвел гьаби. Ат-тагъафулу гӀанил ахтӀаи. Бихьана чиясул гӀайиб, бихьичӀеб хвел гьаби, тӀаса лъугьун тей. Цинги гьеб тӀаса лъугьун тейги, бихьичӀеб хвел гьабиги, гьеб жо кидаго букӀана, букӀинеги буго лъикӀал чагӀазул тӀабигӀат. ТӀокӀал чагӀазул, гьеб бокьаразухъа бажарулеб жоги гуро гьеб. Щайгурелъул инсанасе кутакалда бокьулеб жо буго чиясул бихьараб гӀайиб-гӀунгутӀи къватӀиб чӀвазаби, хасго жиндие гъов определённый бакӀалда соперник вугонани, хъулухъазулъги, диналъулъги, сундулъ кив ватананиги. Гьеб бахчун тей, бихьичӀеб хвел гьаби, гьеб жо букӀана кидаго лъикӀал чагӀазул тӀабигӀат. ХӀасанул Басрияс, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: «Ма залат-тагъафулу мин фигӀлил кирами». ТӀаса лъугьун тей, бихьичӀеб хвел гьаби, гьеб жо кидаго букӀана лъикӀал чагӀазул тӀабигӀатилан абун. ТӀокӀал, хириял чагӀазул тӀабигӀат букӀана кидаго гӀайиб бихьичӀеб хвел гьаби. Гьединго имам АхӀмадицаги, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: «ТисгӀату агӀшари хӀуснил хулукъи фит-тагъафули». Нилъеца лъикӀаб тӀабигӀат абун гӀемер бицунеб ахирзаманалда. ГӀемерал конкурсалги гьаруна. ГӀемерал конкурсал гьарун, сайгъаталги кьуна, машинабазде гӀунтӀун. Гьанже гьеб лъикӀаб тӀабигӀаталъул 10 бутӀа гьабун, гьелдасан ичӀго бутӀа бугила. ИчӀго бутӀаялъ кколила бакӀ лъикӀаб тӀабигӀатазулъ, гьеле гьеб диналъул вацасул, цоцазул гӀайибал рихьичӀеб хвел гьаби. Бахчун те гьеб гӀайиб. Гьеб жоги буго хасго рос-лъадиялда гьоркьоб чара гьечӀого къваригӀараб жо. ГӀайиб гьечӀев чи нилъер гӀаданги гьечӀолъи киналго нилъ мукӀурал руго. Цинги гьелде тӀуритӀел гьабулеб буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, хӀадисалъги, жиб бицараб Муслимица: «Ла яфрак муъминун муъминатан». Муъминчиясда муъминай гӀадан рихунге. Ай хӀадисалъе магӀна гьабулеб буго гӀалимзабаз: росасда чӀужу рихунге. Гъолъул цо жиндир ццин бахъулеб, жиндие бокьулареб тӀабигӀат бихьулилан абун. Гъолда кверги хьвагӀуге, гъолдасан ракӀ буссунги вукӀунге рос. «Ин каригьа мингьа хулукъан, радия мингьа ахара». Цо тӀабигӀат гъолъул жинда рихараб, жиндие бокьулареб батананиги, цоги тӀабигӀат гъолъул букӀунила жиндие бокьулеб. Нужеца нужер-нужер гъорхал гьабе гьеб жо. Нилъеда обычно бихьулаха гӀунгутӀи. Гьеб нилъ гьединалъун рижун руго Аллагьас. Нилъеда обычно бихьуларо лъикӀаб рахъ. Дуда бихьулеб дур лъадиялъул, яги лъадиялда бихьулеб росасул лъикӀаб гуреб рахъ пикру гьабунани, гӀодов виччан сабуралда, батизе буго нилъеда щинасда гъол цояб половиналъулха нилъер, росасда лъадиялъулги, лъадиялда росасулги лъикӀал рахъал гӀемерго цӀикӀкӀарал. Ну, обычно букӀуна, мисалалъе, цо гӀаданалъул гӀамал мекъи букӀуна. Ну, гьабго рахъалда букӀуна гъолъул динияб рахъ тӀокӀаб. Гьабго рахъалда йикӀуна гьабсинги гьабулеб хӀалтӀул жигарай. Цояй йикӀуна хӀалтӀи жиндихъа гьабун лъугьунарей, ну, росасе цӀикӀкӀун мутӀигӀай. Кинса батананиги, хӀадисалда аварагас абухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинда гъоб цо чӀужуялъул жиндие бокьулареб гӀамал, тӀабигӀат, хасият бихьунилан абун, ццин бахъун, ракӀ буссун вукӀунгейила. Ибац жиндие ай кинай гьадинай чӀужу ккарай, гьадаб цогидал ручабазул, ручаби додина ругеб мехалъ дир ай кинай гьадинайила абун, гьединго росгиха. Гьанже гъоб цо жинда рихананиги, цоги жиндие бокьулеб букӀунила гъолъул тӀабигӀат, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Элъцинги, гьеб буго кӀиабилеб шартӀ, цоцазул гӀайибал, гӀунгутӀаби рахчи. Гьеб хъизан-рукъ талихӀаб букӀинзе кканани чара гьечӀого къваригӀараб жо, шартӀ буго гьеб. Лъабабилебги, рос-лъадиялда гьоркьоб букӀине ккола кибго гьечӀеб сабру. Сундулъго гьечӀеб сабру гьеб кӀиязда гьоркьоб букӀине ккола. Щайгурелъул хасго байбихьуда, цинги гӀолохъабазеги хас абун хитӀаб гьабулеб буго, байбихьуда данделъарал рос-лъади рукӀуна жал цоцаде ругьунлъичӀел, жидер-жидер тӀабигӀат-гӀамалги бугел. Цояй йикӀуна гьадинаб цо хасал лъикӀал условиязда жодор рокъор ругьунлъарал, эбел-инсуца кодор ккун хьихьарал, росасул рокъое щвараб мехалъ доба рокъоб букӀараб условия гьаниб батуларей. Яги букӀуна гӀаксалда, яги тӀаде бачӀараб цо ракӀалда гьечӀеб, цинги къварилъиялъ, балагьалъ, ккола ресукълъиялде, раккула проблемаби, унтаби, гъодинаб бакӀалда уже чи живго жиндаго кквезе кӀвечӀого, сабру тӀагӀун лъугьуна. Гьеб бакӀалда сабру гьаби, гьеб буго бищун кӀвар цӀикӀкӀараб жо. Нилъ гьаб дуниялалъул рокъоре хӀалбихьизе ритӀунги руго Аллагьас. Цинги хӀалбихьула сун гӀемераб жоялдалъун. Сундаго аскӀоб сабру гьаби хасго. Цинги дуда, дур берзулъ дуда дуе мутӀигӀай гьечӀейилан ккарай лъади, жакъа дуца сабру гьабунани, метер гъой мутӀигӀай ятула дуда, гьеб чара гьечӀого батулин, щаклъуге гьелда. Гъоб гӀурусазул буго аби: «На дне терпения оседает золото», — ила абун. Цо сабру гьабунани, гъоб сабруялъул тӀинда месед батизе бугила. Гъолъул магӀнаха, сабру гьабунани, хӀасил гъодинаб месед батулеб гӀадин, хӀасил лъикӀаб кколила гъолъул. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу: «إن في الصبر على ما تكره خيرا كثيرا». ХӀакълъунго дуе бокьулареб, дуда рихараб жоялъулъ дуца сабру гьабиялъулъ гӀемераб лъикӀлъи бугила. «واعلم أن مع الصبر النصر». Дуда лъай, гьеб сабругун цадахъ, сабру гьабунани, гьелда цадахъ дуе квербакъиги букӀунила Аллагьасулила абун. ХӀасил лъикӀаб ккола кидаго сабруялъул. Эдинлъидал, цинги гьеб сабру гьабиги рос-лъадиялда гьоркьоб кколеб. Цинги дагӀба-рагӀи батананиги, гьеб дагӀби ккунгутӀи, гьеб жо букӀунареб жо буго. Цо-цо чагӀи рихьула чӀухӀун кӀалъалел, жал гӀолохъанлъи жозоца гӀумру гьадин тӀамулила, щибниги цоцазул ракӀ бакъаб жо ккечӀила абун, дун божуларо гьелда. БукӀунаро гьединаб жо. Щайгурелъул живго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьединаб жо букӀинчӀо. Живго аварагасде данде, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, руччабиги кӀалъана. Цинги авараггун, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, барщаралги рукӀана. Гьеб жо буго гӀадатияб жо. Цинги дур рокъоб гьединаб жо лъугьараб мехалъ, дуда гьеб цо батӀияб жо ккарабилан ккоге. Гьеб буго обычное, нормальное явление. Хадусеб рос-лъадиялда гьоркьоб хъизан-рукъалда жаниб талихӀ цӀунизе кумек гьабилеб жолъун дида бихьула. Цинги рос-лъадиялъ цоцадехун бугеб рокьи загьир гьаби. Гьале гьаб масъалаялъулъ дида халлъараб жо буго, гьаб диналъулъ къвакӀун чӀарал гӀанасел чагӀазулъ гьеб жо цӀакъ дагь бихьулеб буго дида. КъвакӀун чӀарал чагӀазулъ. О, цо букӀине бегьулареб, цо исламалдасан гуреб жо гӀадинха. Нет, гӀаксалда буго гъоб. Щайгурелъул аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца жиндир лъади Хадижатиде, радияллагьу гӀангьа, бугеб рокьи киданиги бахчулароан. ТӀадчӀарал чагӀаздагицин гъос абулаан, гьеб хӀадисалда бачӀун буго: «إني قد رزقت حبها», — абулаанила гъос. Дие кьун буго, дида жаниб лъун буго Аллагьас гьай Хадижат йокьила абун. Гьелъцинги гъой аварагасул лъади ГӀаишата, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго: «ما غرت على أحد من نساء النبي صلى الله عليه وسلم». Дир аварагасул цохӀониги руччабазехун букӀинчӀо гъират, ревность, «ما غرت على خديجة», доб Хадижатие букӀараб гӀадинаб. Хадуги абулеб буго гьелъ: «وما رأيت», дида йихьизегӀаги гьай йихьичӀей. Йихьизеги йихьичӀеб хӀалалъ, жиндир гьелдехун гӀадинаб ревность цохӀониги руччабазехун букӀинчӀила. Щай? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Хадижат хун хадусалаги гъолъул рехсей гӀемер гьабулеб букӀанила, гъолъул гӀемер бицунеб букӀанила. Нилъеца цо мисал бачун тана Хадижатил хӀакъалъулъ. Гъодинаб щинаб чӀужуялдехун букӀараб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиндир гъоздехун рокьи загьир гьаби. Гьеб жо гьелъие щиналъе гӀадин мисалал рачизе бегьула тӀахьазаса, хӀадисаздаса. Гьелъ чӀужуялдехун бугеб рокьи цинги бахчи гьеб жо диналсан кколаро. Гьелъул гӀаксалда загьир гьаби гьелеб ккола диналсан, гьеб ккола аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама суннат. Хадусебги хизан-рукъалда жаниб гьеб талихӀ цӀуниялъе дида берцинлъун бихьараб жо буго, рос-лъадиялъ цоцазе, цоцазул тӀокӀлъи, лъикӀаб рахъ, гъозда бихьи. БичӀчӀулеб хӀалалъ киналго абилеб гьелха, замечать гьабиха, бихьи гъозул цоцазул тӀокӀаб рахъ. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تنسوا الفضل بينكم إن الله بما تعملون بصير. Нужеда кӀочонге, ай, нужеца тоге цоцазул тӀокӀлъи. Цоцазе тӀокӀлъи гьаби тоге нужеца. Гьоб, тафсир гьабулеб буго, бищун тӀоцебе байбихьун, рос-лъади данделъараб мехалъго, росас цинги чӀужуялъе кьезе кколеб магьари хӀакъ тӀубан камилго кьеялдалъун, гьанже гъоб кьолеб мехалъ, чӀужуялъ жиндие тӀолго кьезе ккеларо, жинца гьаб цо бутӀа дуе хӀалал толеб буго, гьеб кьезе ккеларо абун гьагъадинаб къагӀидалъ цоцазе тӀокӀлъи гьабейила. Цоцазда гӀамал-тӀабигӀат берцинлъи бихьизабейила. Гьеб жо нужеца тогейилан абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Цинги аварагги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьединаб жиндир гӀамал-тӀабигӀат берцинго бихьизабичилъидал вукӀарав. Цинги хизан-рукъалда жаниб гьесул буго гӀажаибаб мисалал. Бухарияс бицараб хӀадисалда Асвад абулев сахӀабияс абулеб буго, радияллагьу гӀангьу, жинца гьикъана ГӀайшатида, радияллагьу гӀангьа: ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يصنع في بيته, аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир рокъов щибила гъос рокъов гьабулеб букӀараб, кинав чилъун рокъов вукӀаравила абун. Гьеб мехалъ абулеб буго, قالت: كان يكون في مهنة أهله. Гьев вукӀунаанила жиндир агьлуялъе хъулухъалъе вахъун чӀун. Хадуб абулеб буго, فإذا حضرت الصلاة خرج إلى الصلاة. Гьанже какил гӀуж щвараб мехалъ, цебехун цебе бицун букӀана, как ахӀиялъул будунасул гьаракь рагӀараб мехалъ, аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ниж лъазего лъаларел чи гӀадин ругелъул нижги тун авараг унаанила какде. Ахирисебги рехсон тела, хириял диналъул вацал, гьанже заман халалъун ккун буго нилъер. Дида кколеб жо буго цоги, гьаб жакъа хизан-рукъалда гьоркьоб, рос-лъадиялда гьоркьоб гьуинлъи букӀине биччалареб толареб жо буго гьаб магӀишат. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا تمدن عينيك إلى ما متعنا به أزواجا منهم زهرة الحياة الدنيا لنفتنهم فيه. Дуца дур берал цӀацӀагейила, нижеца пуланаб магӀишат кьурал чагӀазул магӀишаталде, абулеб буго Аллагьас Къуръаналда. Жакъа гьеб буго нилъер бугеб унти. Щинасе Аллагьас бикьун буго ризкъи. Жакъа нилъеца дозул цинги бугеб рокъоб къачӀай бихьуларищ, ремонт, гьазул бугеб мебель бихьуларищ, дос гъоркь рекӀун бугеб машина бихьуларищ, дозул гӀадинаб жо жидерги букӀинабизе гӀололъун, цинги шагьаралде щвараб мехалъ гӀемераб бихьулеб жо буго гъоб. Цинги нужецаги гьебилде инкар кквезе батиларо, я лъималазе регӀуларо, я рос-лъади аскӀор рукӀине цоцазе цинги хӀалтӀудер арал чи къаси рокъоре сокан кьижун радал нахъеги хӀалтӀуде. Гъоб магӀишат тӀалаб гъода хадуб лъугьун. Цинги хадубги абулеб буго Аллагьас, нижеца гъодин гъозие кьураб магӀишат берал цӀацӀаге нужеца. Кинабго магӀишатги, لنفتنهم فيه. Гьеб магӀишатги кьун гъоб питнаялде ккезабулеб магӀишатила гьеб. Питна кинабго? Ккараб мехалъ закат кьечӀого, ккараб мехалъ цинги жив дин гьабизе регӀичӀого, тӀокӀабги питна кинабха букӀинеб магӀишат сабаблъун цоцазде регӀуларел рос-лъади ругонани. Цинги гьебги буго нилъеца дагьаб кӀвар цӀикӀкӀун кьезе ккараб жо. Ахир гьабун, нилъеца бицина хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, أربع من السعادة абулеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ункъо жо бугила талихӀалдасан: المرأة الصالحة, лъикӀай чӀужу, والمسكن الواسع, гӀатӀидаб, жиндиеги рукъалъеги тӀаде гьобол вачӀани гьоболасеги гӀураб рукъги, والجار الصالح, лъикӀав мадугьалги, والمركب الهنيء, гӀодоб биччараб, гӀамал мекъаб гуреб, доб мехалъ букӀарабха рекӀунеб жо. Чу батаниги, варани батаниги, жакъа гьелъул мисалда букӀинаха дур къваригӀел тӀубалеб машина. Гьеб ункъго жо жиндие кьурав чи, талихӀ бугев чи вугилан абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, тӀоцебе рехсолего лъикӀай чӀужу. Аллагьас лъикӀай чӀужу кьеги киназего, цинги хизан-рукъалъул талихӀги кьеги Аллагьас киназего, цинги чӀужу лъикӀай йигонани, росасулги рехсей букӀуна гӀадамазда гьоркьоб берцинаб къагӀидаялъ, цинги рос лъикӀав вугонани, чӀужуги талихӀай йикӀуна. Аллагьас талихӀалъун батаги хизан-рукъ. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.